Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Йикъари гьафтеяр, гьафтейри варцар эвез ийиз, вахтунни виликди еримишзава. ИкӀ, са шумуд йикъан вилик Советрин Союзди, адан яракьлу къуватри фашистрин Германиядал гъалибвал къазанмишна 75 йис тамам хьунин юбилей къейд авуна. Гьайиф хьи, коронавирусдин тӀегъуьнди гъалибвилин сувар хатасузвал хуьнин къайдайрал амал авуналди ва сергьятламишнавай кьадар инсанри иштиракуналди тухуниз мажбур хьана. Куьредин хабарар газетдин 20 лагьай нумрани районда гъалибвилин йикъаз талукьарна тухвай мярекатрикай кхьенвай макъалайрилай башламиш жезва. Кьилди къачуртӀа, макъалайра райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, жавабдар маса ксари, общественностдин векилри аскервилин баркалладин комплексдал цуьквер эцигайдакай, Агъа СтӀалрин мулкуна авай и комплексдал ам цӀийикӀа туькӀуьр хъувунин кӀвалахар кьиле тухузвайдакай, суварин вилик ЦӀийи Макьарин хуьре яс чӀугвазвай диде комплекс эцигна акьалтӀарнавайдакай суьгьбетзава, и кар къалурзавай шикилар ганва. Гъалибвилин юбилейдихъ галаз алакъалу яз газетда дяведин иштиракчийрикай макъалаяр гунни давамзава. И газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Ватандин ЧӀехи дяведин йисара Кьулан СтӀалрин хуьряй фронтдиз 200 кас фена, душмандихъ галаз кьиле фейи женгера жуьрэтлувилер къалурна. Абурукай сад разведчик Абдулбари Абдурагьманов тир. Женгера къалурай кьегьалвилерай адаз дяведин кьвед лагьай дережадин орден ва вад медал гана. Дяведа гъалибвал къачуна хуьруьз хтай Абдулбариди яргъал йисара Калининский совхозда чуьлдин бригададин бригадирвиле намуслудаказ кӀвалахна, кхьизва макъалада. 18 лагьай май Дагъустандин халкьдин шаир, вичиз Максим Горькийди 20 асирдин Гомер лагьай СтӀал Сулейман дидедиз хьайи югъни я. Идахъ галаз алакъалу яз газетда гьамиша рикӀера авай шаир кьил алаз ганвай макъалада кхьизвайвал, коронавирусдин инфекцияди цӀинин йисуз Сулейманан шииратдин йикъар махлукьатдин еке иштираквал аваз ва гурлудаказ тухудай мумкинвал гузвач. ЯтӀани 18 лагьай май Сулейманан шииратдал рикӀ алайбурун гуьзел сувар я. Газетда СтӀал Сулейманан са шумуд шиирни ганва. Майдин варз лишанлу йикъаралди, суваралди хьиз, тӀвар-ван авай алимрин, писателрин, шаиррин, искусстводин устадрин юбилейралдини девлетлу я. И газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, машгьур ксар гзаф акъатай хуьрерикай сад Уллу Гъетягъар я. Абурукай яз макъалада машгьур алимар тир Абуталиб Абилован, Рамазан Юсуфован, композитор Сейфуллагь Керимован, Азербайжандин игит Фамил Искендарован ва масабурун тӀварар кьунва. Алай йисуз профессор, тарихдин илимрин доктор Абуталиб Абилов дидедиз хьайидалай инихъ 100 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда илимдин нурлу гъед кьил алаз ганвай макъалада Абуталиб Абилован уьмуьрдин рекьикай, ада илимда ва кӀвалахда къазанмишай агалкьунрикай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, Абуталиб Абиловича КПСС-дин Дагъустандин обкомдин отделдин заведующийвиле, обкомдин секретарвиле, 30 йисалай виниз Дагъустандин государственный университетдин ректорвиле бегьерлудаказ кӀвалахна. Гзаф кьадар наградайрин ва тӀварарин сагьиб тир Абуталиб Абилович Абилован кар илимдин рекье адан веледри давамарзава. Куьредин хабарар газетдин чна ахъайзавай нумрада мукьвара вичин 90 йисан юбилей къейд авур зегьметдин ва партиядин ветеран Играмудин Ибрагьимовакай ва 65 йисан юбилей къейд авур рекьерин устӀар, гьа са вахтунда машгьур чӀагъанчи ва кьетӀен сес авай манидар Рагьман Мурадовакай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур, кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. И йикъара Сулейман-Стальский ва Кьурагь районрин уртах военный комиссариат арадал атайдалай инихъ 100 йис тамам хьана. И девирда ам вакъиайрив ацӀай ва девлетлу рехъни фена. Военный комиссариатдин тарихдикай, адан асул везифайрикай ва къенин йикъарин кӀвалахрикай газетдин корреспондентдиз ганвай интервьюда военный комиссар, подполковник Ризудин Женетова гегьеншдиз суьгьбетзава. Гатфар тамамвилелди вичин ихтиярда гьатнава. Им гатфарин чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахтни я. ИкӀ, алай вахтунда хуьруьн майишатдин карханайри, лежбервилин майишатри, арендаторри вири къуватар гъиле авай йисан бегьердин бине кутунал желбнава. Газетда кхьизвайвал, Герейханован хуьруьн мулкунал алай лежбервилинни фермервилин майишатди хуьруьн кьилихъ галай дагъдин участокда 20 гектарда кутунвай жегьил уьзуьмлухрихъ чешнелу гелкъуьн тешкилнава. Мадни газетда кхьизвайвал, Курхуьруьн поселенида лежбервилин майишатди ва вад-ругуд кас арендаторри 300 гектарда зулун магьсулрин тумар цанва. Хъсандиз гелкъвезвай магьсулрин никӀер чешнелу гьалда ава. 30 гектарда къуьл цанвай ва 1 гектарда емишрин багълар кутунвай арендатор Сефербег Шайдаева кӀвалахда чешне къалурзава. Адахъ вичин хсуси комбайнни, трактор ва хуьруьн майишатдин алатарни ава. Тежрибалу арендатордиз зегьметди руьгьдин таъминвал, гьар йисуз кӀватӀ хъийизвай бегьерди шадвал гузва, къейдзава макъалада. Чна винидихъ лагьайвал, майдин варз суваралди хьиз лишанлу йикъаралдини девлетлу я. 18 лагьай майдиз музейрин югъни къейд ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, районда СтӀал Сулейманан кӀвал-музей, краеведческий музей, Алкьвадар Гьасан-эфендидин музей, Цмурдал Гъалибвилин музей, Эминхуьре Етим Эминан музей, Вини СтӀалдал краеведческий музей, Агъа СтӀалдал Али-Мегьамед Эседуллаеван ва Ичина Ариф Рустамован хсуси музеяр кардик ква. ГъвечӀи музеяр ва музейрин пипӀер са шумуд школадани кардик ква. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 19 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. «Лезги газетдин» и нумрадани ЧӀехи Гъалибвилин 75 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу макъалайри еке чка кьунва. ИкӀ, ана и суварин мярекатар Махачкъала ва Дербент шегьерра, Ахцегь, Докъузпара, Сулейман-Стальский, Кьурагь, Мегьарамдхуьруьн районра къейд авурдакай обзор ганва. Ватандин ЧӀехи дяведин активный иштиракчияр хьайи агъакъартасви Паша Тагъиевакай, кьакьави Роберт Ражабовакай ва санлай чеб 20 ордендизни 18 медалдиз лайихлу хьайи стхаяр тир Шагьбаз, Негъи ва Нурдин Исмаиловрикай кхьенвай макъалаярни ватанпересвилин гьиссер кутадайбур, итижлу делилар авайбур хьанва. Малум тирвал, алай йисуз «Лезги газетдини» вичин 100 йисан юбилей къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетди чун рахазвай нумрада адан тарихдикай суьгьбетзавай макъала гун давамнава. Кьилди къачуртӀа, макъалада 1951, 1957 лагьай йисарин нумрайрикай, абурун чинриз акъатай макъалайрикай, гьа йисара кардик кваз хьайи рубрикайрикай кхьенва. Макъалада гьа йисара редакцияда кӀвалах авур журналистрикай, адахъ галаз сих алакъа хвейи писателрикай ва хуьрерин мухбиррикайни куьруь къейдер ганва. Чпин савадлу вири уьмуьр илимдиз бахшавур инсанар берекатлу Лезгистандин чили гзаф гана. Абуру гьам чпин ватан, гьам къадим лезги халкьдин тӀвар хкажна. Машгьур Мейлановрин сихилдай тир илимрин доктор, профессор Руслан Пирметович Мейланован и йикъара 70 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, гъиле, фикирда кьилиз акъудиз кӀанзамай илимдин кӀвалахар, рикӀе къени ниятар, къастар амаз, 2015 лагьай йисуз рагьметдиз фейи Руслан Пирметовича илимдин рекьяй вичин са акьван яргъиди тушир уьмуьрда са бязи ксаривай тамам асирда алакь тийидай крар авуна. Ам теоретический физикадин ва геотермиядин месэлайрай Россиядин Федерациядин лап хъсан зурба алимрин жергеда хьана. Руслан Мейланован тӀвар, ада илимдин рекье къазанмишай агалкьунар несилри рикӀера хуьзва. «Руслан Пирметович хьтин инсанар эбеди я», — кхьизва макъалада. И йикъара ДаркӀуш-Къазмайрилай тир тежрибалу муаллим, Лезги писателрин союздин член, шаир Эйзудин Сайдумовани вичин 70 йисан юбилей къейд авуна. Газетда кхьизвайвал, халисан ватандаш тир Эйзудин Етим Эминан ирсинал дериндай ашукь я. Гьавиляй ада лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминаз са шумуд шиир, чӀехи поэма бахшнава. Газетдин чун рахазвай нумрада Эйзудин Сайдумован шиирарни ганва. СтӀал Сулейманан шииратдин йикъариз талукь яз «Лезги газетдани» са шумуд макъала ганва. ИкӀ, шаир ва журналист Мердали Жалилова кхьизвайвал, СтӀал Сулейман са лезгийрин, Кавказдин ва я Урусатдин ваъ, вири дуьньядин халкьарин шииратдин гекъигиз тежер арш, несилрин алакъа тайинарзавай мягькем тир тажни я. Лезги чӀалан муаллим ва шаир Абдул Ашурагъаева вичин макъаладиз «СтӀал Сулейманан диндин философия» лагьана кьил ганва. Ана кхьизвайвал, СтӀал Сулейманан диндиз талукь шииррин мана-метлеб, ачухарзавай фикирар, чпелай къачуна кӀанзавай ибрет, гузвай тербия екеди я, образралди къуватлу я, абуру руьгьдин михьивал хуьниз эвер гузва. «Лезги газетдин» хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур республикадилай яргъа ва къецепатан уьлквейра кьиле физвай важиблу вакъиайрикай, мярекатрикай, гьакӀни Россиядин маса субъектра ва гъурбатда яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай, абуру илимда, кӀвалахда, спортда къазанмишзавай агалкьунрикайни хабардар ийизва. ИкӀ, «Чи ватанлияр гьар сана» рубрикадик кваз ганвай макъаладай малум жезвайвал, лезги хва Мурад Мамедова Украинадин Харьков шегьерда лезгинка кьуьлуьнин мектебда кӀвалахзава. Ада гьакӀни «Кавказ» ансамблдиз регьбервал гузва. И кӀвалахра Мурадаз Харьковда кардик квай лезги культурадин «Самур» тешкилатди куьмек гузва. Республикада милли чӀалал акъатзавай газетда метлеблу макъалаяр мадни ава. Ихьтинбурукай яз, чавай муаллим Ишреф Жаватова тӀебиатдин гуьзелвиликайни къушарин алемдикай, хуьруьн мухбир Вагиф Фейзиева тежрибалу духтур Зубаир Мехтихановакай, газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова аялриз куьмек гузвай мергьеметлувилин фондунин кӀвалахдикай, журналист Кургъули Ферзелиева писатель Нариман Ибрагьимован цӀийиз чапдай акъатнавай ктабдикай, диндин рекьяй алим Ямин Мегьамедова исламдин эдебрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Сейидагьмед Абдурашидован, Къадимбег Илясован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.